ለዲበ ህሌክም ሰላመትነ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና። ምን እሊ እንዴ ትሌነ አክባር ለሰዓት ክንቀድምቱ። እሰልፍ እበ ርእሱ ግን ንብደር። ዐማር ሐርስ ስነይ ዐሊ ግድር ጠለብ ዕዳጋታት ዲብ አታማም ለልትሐመድ ወቀይ እግል እድንያይት አምዕል ኢፋል እግል ክሽቦ አንሳት እብ ደረጀት አቅሊም ምግብ ዘከረት። መክተብ ተድቢር ወሰለፍየት አቅሊም ምግብ እግል አትናያት ክስአት ረአስ ማል እግል ልክደም ሊካት ቀደመት። አሜሪካ ወሩስያ ጎማት ወራታት ዐስክርየት እብ ሐዲስ ክምሰል ለአነብታ ተሐበራ። ፍንጌ አሜሪካ ወኢራን ክሉቅ ለሀለ መሻክል እግል ልህዳእ ዲብ ዖማን ህድግ ወድየ ህለያ። ወዲብ ፓክስታን እበ ገብአ ህጁም እንትሓር ምን ልውሕዱ 30 አብርያእ ክምሰል ቀተለው ተሐበራ። አርእስ አክባር ታብዐኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲል አክባር ግን ንትዐዴ። ሐን መአሰሰት አዝርአት ወእንሱስ ኤረትርያ ልትዐመር ለሀላ መሽሩዕ ዐማር ሐርስ ስነይ ዐሊ ግድር፣ ጠለብ ዕዳጋታት ከርስ ዲብ አታማም ለልትሐመድ ወቀይ ወደ ክምሰል ሀላ ተሐበራ። መመቅርሓይ ሽቁላ መአሰሰት አሰይድ ዳዊት አብርሃ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ከም አተላላይ ናይላ ዲብ ሒን ከረም ለአትገብእ ዐማር ሐርስ ወዲ ለሀለ ወራታት ርሒብ፣ ሰነት እብ ግዲደ ዲብ 66 ሄክታር ሐምለ ወፍሬታት እንዴ ዐመረው፣ አራንሺ፣ ሎቢን፣ ማንጉስ ወለትፈናተ ጅንስ ሐምሌ አስክ አስመራ ክምሰል ነዴ ወእብ ዐውል ረኪስ ዋዜዕ ክምሰል ሀላ አትአመራ። መጥመጦር ዐማር ጀራዲን ዲብ ተዋብ ወረሸዶት ንዋይ እህትማም ውቁል ገብእ ክምሰል ሀላ ለሐበረ አሰይድ ዳዊት፣ ዲብ እለ መደት እለ ዝያድ 100 ረአስ ምን ሐ ወ500 ረአስ ምን አጣል ወአባግዕ ክምሰል ቦም ወዲብ ለትፈናተ ዓያድ ህዬ እግል ስጋ ለገብእ ንዋይ ዲብ መአሰሳት ሕኩመት ክምሰል ልትናደ አትአመራ። መመቅርሓይ ሽቁል ዐማር ሐርስ ስነይ ዐሊ ግድር አሰይድ ዳዊት አብርሃ ዲብ ደንጎባ፣ ሐረስቶት ምስል ጥውር ሐርስ እግል ልትአመሮ ወስካን ለድዋር በክት ሽቅል እግል ልርክቦ ምን አግደ ሀደፎም ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ ለበርናምጅ ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀላ አብርሃ። ምን ሰብ ምህነት ሐርስ ሻብ መሬሕ ጸሀዬ እብ ጀህቱ፣ ዐማር ጀራዲን ወእንሱስ እብ ሕበር ገብእ ሰበት ሀላ፣ ለሀደፍ ሙነት ቅዚት እግል ክሉ ወዲብ ክሉ እግል ልትአከድ እበ ትወቀለት ልትከደም እቱ ክምሰል ሀላ አትአመራ። 6 ፌብርዋሪ እድንያይት አምዕል ኢፋል እግል ክሽቦ አንሳይት፣ ክሽቦ አንሳት ዲብ ሰነት 2030 እግል ልትረት መሰባል ዳይም ወፊራሮ ለአትሐዜ እባ ትብል ስቅራት እብ ደረጀት አቅሊም ምግብ ዲብ አስመረ ዘከረት። ዲብ እዳረት አቅሊም ምግብ ምዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት ኮሎኔል ገብረዮሃንስ ወልደገርጊሽ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ዲብ እለ መደት እለ ዐደድ ክሽቦ አንሳት ዲብ ዐድና ዲብ ናቅስ መጽእ ክም ሀላ እንዴ ሐበራ፣ እብለ ፍገሪት እለ እንዴ ኢንትፋጋዕ እግለ ትሳዌት ገበይ ዲብ ኩሉ አቃሊም ዐድና እግል ልስረት እግል ልትከደም ዲቡ ክምሰል ወጅብ ተሐሰባ። ምዲር ዓም ቅስም እዳረት ወማልየት አሰይድ ተክአ ቀላታ እብ ጀህቱ፣ ዲብ አቅሊም ምግብ ሐምስ ምዴርየት ሕር ምን ክሽቦ ክምሰል ዐለነያ ታርፋት ለህላ ህዬ አሰረን እግል ልታብዓ ክምሰልተን እንዴ ሸርሐ፣ ለተርፈ ሽቁል እግል ልትመም እብ ሕበር እግል ልትከደም ዲብ አፍሀማ። እተ መናሰበት ፍንጌ አንሳት ጅግረ ማዕሉማት ዓመ ገብእ ዲብ ሀላ ፍርቀት ዓዳት ፊዮሪና ህዬ ዕፈ ፈን ቀደመት። ዲብ ዐድነ ዲብ ሰነት 1995 ክምሰልሁመ 2010 እበ ለገብአት ሕፍዝ ክሽቦ አንሳት ዲብ ናቅስ መጽእ ክምሰል ሀላ ልትሐበር። መክተብ ተድቢር ወሰለፍየት አቅሊም ግብለት እግል አደቃብ ክስአት ረአስ ማል እግል ልትከደም ሊካት ቀደመት። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር እሊ መንሱረ ዐስማን እግል ትቀድሙ እግልናቱ። ፈርዕ ተድቢር ወሰልፍየት አቅሊም ግብለት ክስአት ማል ዲብ አትፈረሮት እብ ነሻጥ እግል ልትከደም ዶር ሙደራእ ምዴርያት ወእዳራት ዳሕያት እግል ልትወቀል መስኡል ለመአሰሰት አሰይድ ትርፈ ገብረዮሃንስ፣ እት ዮም 5 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት መንደፈራት ለገብአ ጌማም ተሐሰበ። እሊ 6773 ዐማይል ለቡ ፈርዕ፣ እት ሰነት 2025 እግል 2674 መትሰልፈት ዝያድ 36.6 ሚልዮን ናቅፋ ክም ሀባ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ዐመይል ምዱድ ለጸንሐ 4 ሚልዮን ናቅፋ ክም ጀምዐ እንዴ ወደሐ፣ ዶር ሸቃላ ሰብ ሽርከት ላቶም ጀሃት ወእዳራት ዳሕያት ሐመዳ። መውል መሻረከት ሸዐብ ዲብ መጃል ማልየት እግል ተዕቤ ከድም ለህሌት መአሰሰት ተ ለቤለ ናይ ዶሉ መስኡል መክተብ መርከዚ መክተብ ተድቢር ወሰሉፍ አሰይድ ታፍለ አስመሮም እብ ተረቱ፣ ዲብለ አቅሊም ሽቅል ሰኒ ክም ሸቀ ምናተ ለተርፍመ ብዙሕ ክምቱ እንዴ አሸረ ለልትሀየብ ሰሉፍ ዲብ ራትዕ ሽቅል እግል ልውዓል መታብዐት ወጂበት እግል ትግበእ አትፋቀደ። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን እትለ አስመዓያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ ለመአሰሰት ዲብ ሽቅላ እጃብየት ተአመጽእ ክም ህሌት ሐቆለ ሸርሐ፣ እዳረት አቅሊም ለጀረ መታክል ሐል እግል ልርከብ ጅህዳ ክም ወዴ አከደ። ዲብ ደንጎባ ወቅቱ ለሐልፈ ሰሉፍ እግል ለአቅብል፣ ለልትሀየብ ዐደድ ሰሉፍ እግል ልዕቤ፣ ብኑክ ድጌ እግል ልትረዘቅ ወልትሐፈዝ፣ ክምሰልሁመ ዕላቀት ሳብተት ምስል ሰብ ሽርከት እግል ትግባእ ምንላ አግደ በራምጅ ሽቅል ናይ ሰነት 2026 ክምቱ ሸርሐ። እብ ሰበብ መሕገዝ ማል ምን አፍረዮት ለልትዐጠል መዋጥን እግል ለህለ አለቡ እብ ለትብል ስቅራት፣ እት ሰነት 1996 ሐን ዕዛል እዳረት አቅሊም ግብለት ምን ሰነት 2002 ሐን ዕዛል ዐማር ወጠን ከደማት ተህይብ ለህሌት መአሰሰት ሕኩመት ማልየት መውል ሰለስ ፈርዕ ወ155 ብኑክ ድጌ ህላ እግላ። ንሓምደኪ መንሱር ዕስማን። ዲብ መርከዝ ዓፍየት ነፋሲት ዐደድ ውላደት እብ 11 ምእታይት ዐቦት ክምሰል አርአ መስኡል ለመርከዝ ዓፍየት ነርስ መልአከ ወልደ ገብርኤል ሐበራ። ዲበ መአሰሰት ከደማት ዲብ ለአትቃብሎ መታብዐት ሕክምና ለወዱ ሐማይም፣ ፍድኢት አጀኒት፣ መራዕየት ዐመሲ፣ ውላደት፣ ፈሐስ እብ ምራድ ኖስ፣ ለበራቶሪ፣ ፋርማሲ ክምሰል ልትሀየብ ለአሸርሐ ነርስ መልአከ፣ ዐደድ መታብዐት ሕክምና ለወዱ መትናፈዐት ወለወድየ ዐመሲ እብ 6 ምእታይት ክምሰል ትወቀለ አብርሀ። እምበል እሊ ዲብ ክል-ሖል ምን ማዮ እስክ ኦገስት ዲብ ሀለ ወቅት ምን ባጽዕ፣ ፈሮ ወግንዳዕ ድዋራት ብዕድ ለሳገመየ ዓይላት ዓም ከደማት ክምሰል ልትሀየበን አፍሀማ። ሰብ ምህነት ዓፍየት ወወካይል እብ ጀሀቶም ዲበ ለወደው ንዙም አትፋዝዖት፣ ዛህረት ሕማም ጠጋዕ ዲብ ደረጀት ድህርት ክምሰል ከሬት እንዴ ሐበረ፣ እግል ዐመሲ እብ ትሉሉይ እግል ዓይላት ህዬ ዲብ ክል ሰለስ ሰነት ናሙስያት ክምሰል ልትሀየብ አብርሀ። ሐቴ እም እግል ደሐነ ወደሐን ዐልቀተ፣ ምን ለውሕድ ምን አርበዕ እስክ ሰማን መረት እስክ መአሰሳት ዓፍየት እግል ተአትቃብል ለአማክራ ነርስ ውላደት ሜሮን ግርማይ እብ ተረቱ፣ ዲበ ገብእ ፍሑስ ወምክር ጼዋ እግል ልሻርክ ምህም ክምሰልቱ አፍሀማ። ከደማት ለረክበየ እብ ተረተን፣ በረክባሁ ለህለየ ከደማት ወመሓደራት ዓፍየት መኸመን ዲብ ልትወቀል ክምሰል መጽአ እንዴ ሐበረየ፣ መጥመጦር እሊ ዲብ መራዐየት አጀኒት ለልትሐመድ ከደማት ረክበ ክምሰል ህለየ ሸርሐየ። መርከዝ ዓፍየት ነፋሲት እግል ስካን ደገጊት ዐድ ረሶ፣ ለዓይተን ወመሐባር ከደማት ለህይብ። ዲብ ምዴርየት ሰረጀቃ ስካን እዳረት ደዋይሕ ወኪ፣ ኳንደባ ወዐድጅን፣ ዲብ መርከዝ ዓፍየት ወኪ ለአጸንሐ መሐገዝ ቅረፍ ሐል እግል ልርከብ ማሎም ወነሐሮም እንዴ አትመቃርሐው 15 ቅርፈት እግል ልብነው ሽቅሎም እንቡታም ህለው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ወኪ አሰይድ ጊለሚካኤል ተክለማርያም እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ለሽቅል እብ መባደረት ስካን ለደገጊት ክምሰል አንበተ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ወራታት ብና ሰዳይት ወአትናያት ሕኩመት ወሰብ መቅደረት እግል ኢልትፈንተዮም ትፋና። ለሽቁል ታብዕ ለሀለ ጆሜትራ ዘርኢት ተክለአብ ህዬ፣ ለቅረፍ ከደማት ውላደት ወላቦራቶሪ እተ ክምሰልሁመ ሰከን አንፋር እግል ልግበእ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ መታብዐት መሻርዕ ዐድ ሀሎ ሰዳይት አላት ክምሰል ወዴት እግሎም ተአመረ። መስኡል ከደማት ዓፍየት ምዴርየት ሰረጀቃ አሰይድ ተስፋህይወት አብርሃም እብ ጀሀቱ፣ ለመርከዝ ሕዱድ መቅደረት ከደማት ለህይብ ምንመ ሀላ፣ ለልትሐመድ ከደማት ወዴ ክምሰል ሀላ እንዴ ሐበረ፣ ምስል ተሚም ለቅረፍ ሐዲስ መቅደረት አዳም ወአላት ሕክምና እግል ልታመም እግሉ ክምሰልቱ አብርሀ። መርከዝ ዓፍየት ወኪ፣ እግል ደገጊት ወኪ፣ ኳንደባ ወዐድጅን ከደማት ለህይብ። መክተብ መሐበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ምዴርየት ሐልሐል መትነዛሙ እግል ልተረድ ዲብ ዮም 2 ፌብርዋሪ ዲብ ሴዕ እዳረት ደዋይሕ ሕርያን ልጃን መሳኒ ሸባብ ወዳ። መስኡል ለመክተብ ሻብ ዐብደርሕማን ሓምድ ለሀደፍ ሸባብ እንዴ ትከምከመው ወአትነዘመው መትነፈዐት ለመሐበር ለካልቁ አብካት እግል ልግብኦ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ ፈዛዐት ስያሰት ሸባብ እግል ትትወቀል ወመቅደረት እጅትማዕየት እቅትሳድ ሸባብ እግል ትዕቤ፣ ክምሰልሁመ አፍረዮት ሸባብ እግል ልትወቀል ምነ መሐበር እበ ትወቀለ ልትከደም ዲብ ለሀለ ጋር ክምሰልቱ አብርሀ። መሻርከት እብ ጀረቶም አብካት ተእሂል ለኢረክበያ ደገጊት ወእዳራት ደዋይሕ መትነፈዐት እግል ልግባእ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ሓድረት ሓለት ለረከዘ መሓደራት እግል ልትከደም ዲብለ ልብል ረአይ ቀደመው። ዲብ ደንጎበ፣ ሙዲር ምዴርየት ሐልሐል አሰይድ ግርማጼን አብርሃ፣ መካትብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ምዴርየት አሰይድ ስሌማን ዕመር፣ መቅደረት ስያሰት ወእቅትሳድ ወእጅትማዕየት ናይ ሸባብ እግል ትትወቀል ለገብእ ወራታት አፍረዮቶም እግል ልትወቀል ለሰዴ መጃል ለካልቅ ክምሰልቱ እንዴ አሸረ፣ ሸባብ ዲብ ሐን ዕዛል መሐበር እግል ልትነዘሞ አትፋቀዳ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትነ፣ እስክ እለ ለታብዐኩም አክባር ቃበት አተ፣ ሐቆለ መትዐደይት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴቱ። ነአርሕብ ብኩም። አሜሪካ ወሩስያ ንዝምት ጎማት ወራታት ዐስከርየት እብ ሐዲስ እግል ለአንብታ ክምሰል አተፋቀያ ተአመራ። እሊ እትፋቅ ለአትባጽሐ ውቁላም ሰብ መዝ ክልኤ ደውለት መጥ-መጦርለ ዲብ ዮም 4 ወ5 ፌብርዋሪ ዲብ ኢማራት ገብእ ለሀለ ህድግ ስላሲ ዲብ ቃድየት ዩክረይን ዲበ ወድዉ ህድግ ቱ። ለእትፋቅ ክፋል ናይለ አሜሪካ ወሩስያ ዕላቃተን እግል ለአስንያ ወድያሁ ለህለያ ወራታት ዲፕሎማሲ ገብእ ዲብ ሀላ፣ ምነ መጽእ ወክድ ቅሩብ ፍንጌ ውቁላም ሰብ መዝ ድፋዕ ንዙም እጅትማዓት እግል ልግባእ ክምሰልቱ ተአመራ። ዐስከርያይ እጅትማዓት ክልኤ ደውለት ምን ሰነት 2021 እት ኩሩም ክምሰል ቀንሓመ ተቃሪር ለአፍህም። አሜሪካ ወሩስያ ብዝሔ ናይለ መልካሁ ናይ ነወውየት አስልሐት ወሐርብ ኖስ እግል ልትሐደድ ቀደም 15 ሰነት ለፈረመያ ዲበ እትፋቅየት ዮም 5 ፌብርዋሪ ክምሰል አክተመት ዲብ ልትአመር፣ እሊ ብጹሕ ለሀለ ዐስከርያይ እትፋቅ ጎማት ለእትፋቅ እግል ልትራየም ህድግ ሕበር እግል ሊዴ መጃል ለለአጣፍሕ ክምሰልቱ ልትሀደግ። ክልኤ ለደውለት ብዝሔ ለመልካሁ ናይ ነወውየት አስልሐት ዲብ 1500 ሕዱድ እግል ሊደየ እግሉ ወሐብሬ ነወውየት እግል ልትባደለ ዲብ ሰነት 2010 ክምሰል አተፋቀያ ልትአመር። አሜሪካ ወኢራን ፍንጌሀን ክሉቅ ለሀላ መሻክል እግል ልህዳእ ዮም 6 ፌብርዋሪ ዲብ ዖማን ህድግ ወዴ ህለያ። ለህድግ ዲብ አወላይት መርሐለት ሐል አሳሲ እግል ለአምጽእ ምንመ ልስኤ፣ ዲቡ ልትሀደግ ለሀላ መጃል ክምሰል ለአጣፍሕ ላኪን ውዛረት ካርጅየት ዖማን ሐበረት። ወካይል አሜሪካ ወኢራን እብ ጀሀቶም ለህድግ ባናይ እግል ልግባእ ለቦም ተስአየት እንዴ ሸርሐው፣ ኢራን ዲብ እሊ ህድግ እብ ወዚር ካርጅየት ዐባስ ዒራቅጂ ለትመርሐ ወፍድ ነድእ ዲብ ህሌት፣ አሜሪካ ህይ ፍንቱይ ልኡክ ርኢስ ትራምፕ ስቲቭ ዊትኮፍ እቡ ለአትመርሐ ልኡክ ብሻርክ ህሌት። እሊ ህድግ ፍገሪት ረከበት ምኑ ምን ገብእ፣ አሜሪካ ወኢራን እብ ቃድየት በርናምጅ ነወዊ ክምሰልሁመ መንዕ አሜሪካ እግል ልህደጋ ስታት ጋብእ ሀላ። መትሐወራር አሜሪካ ወኢራን ዲብ በትከ ለመደ ደረጀት ክምሰል ሀላ ወእሊ እንቡት ለሀለ ህድግ ዲፕሎማሲ ህዬ ወቅቱ አዘ ክምሰልቱመ ልትሀደግ። ዲብ ፓክስታን ዮም 6 ፌብርዋሪ እበ ገብአ ህጁም እንትሓር ምን ልውሕዶ 30 ሰብ ደሐን ቀተለው። ለዲብ መዲነት ኢስላማባድ ለገብአ ዲብ መስጅድ ለጀረ ህጁም ሐዋንያም ለብዲቦም ዝያድ 100 ነፈር ጁርሓም እቱ ሰበት ህለው፣ ዐደድ ማይታም እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ሰብ መዝ ወግም ሃይባም ህለው። ለህጁም ሐቆ ሰነት 2008 ዲበ መዲነት ምን ለገብአ ህጁማት ለዐቤት ከሳር ለአጅረ ጋብእ ክምሰል ሀላመ ልትአመር። መስኡልየት ናይለ ህጁም ለራፍዐት ጀሀት አስክ እለ ኢህሌት። ዲበ ሐልፈ አምዕሎታት ቅሩብ ዲብ መንጠቀት ባሉቺስታን ናይ ፓክስታን እበ ጀረ ህጁም እርሃብ ዝያድ 170 ነፈር ክምሰል ቀተለውመ ልትአመር። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና ለአስክ እለ ቀደምናሁ አክባር እንዴ ነአተምም፣ አርእስ አክባር እንዴ ጠቀምነ ንሳራሕ። መሽሩዕ ዐማር ሐርስ ስነይ ዐሊ ግድር ጠለባት ዐዳጋታት ዲብ አታማም ለልትሐመድ ዶር ለገዴ። ዲብ አቅሊም ምግብ እድንያይት አምዕል ኢፋል እግል ክሽቦ እብ ደረጀት አቅሊም ዘከረት። እት አቅሊም ግብለት ወራታት መክተብ ተድቢር ወሰለፍየት ዲብ ክስአት ረአስማል እግል ልሽቄ ሊካት ቀደመት። አሜሪካ ወሩስያ ጎማት ወራታት ዐስከርየት ሐዲስ ክምሰል ለአነብታ ትሸርሐ። ፍንጌ አሜሪካ ወኢራን ክሉቅ ለሀለ መሻክል እግል ልህዳእ ዲብ ዖማን ህድግ ወድያ። ወዲብ ፓክስታን እበ ገብእ ለሀለ ህጁም እንትሓር ምን ልውሕዶ 30 ነፈር ክምሰል ቀተለው ሸርሐ። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለእግለ ሰዓት ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብ እለ ታምም ሀላ። ምስለ ተርፈ በራምጃትና ወቅት በኪት ንተምኔ።